Salmo 25. I pakiddaw ta pangirollu anna pamaliag na Dios. Itangag ku nikaw i pakimallo ku, Afu. Sikaw, Dios ku, i pammakatalakkak ku. Ariam mu ipamabulun tu mapasiranan nga ta pangafu anna panguyaw niakan na kokontra. Danuri i mammakatalo nikaw ay awan tu edda kafutan. Ngem i mattraydor ira nikaw ay mepasiranan. Ituddum niakan i annangnguam ira, Afu, emmu ira niakan nga ipakannammu. Ta panuttul ta kakurug mu, emma nga tudduan. Ta sikaw laman i Dios ku nga manabu niakan. Sikaw i kanayun nga ekku pammakatalakkan. I allo mu anna mananayun nga aya mu, Afu, ay emmu nga daddamman, na megafu paga gari nga danaw ay emmu nepasingan. Karitu pakomam mu i katagaruliak ku ira, anna naliwatak ku ta kabbing ku paga. Megafu ta mananayun nga aya mu anna piam kari, Afu, tu emma daddaddamman. I Yafu ay matunung anna mapia. Ituddu na ta minattagaruli ira i mepango nga angngayadda. Irolluan na ta matunung nga dalan i minappakalinno ira, ay ituddu na nira i uray na. Siggaaya anna siggakurug nga irolluan na danuri i mamarulo ta nakisinnabban anna bilibilin na. Megafu ta nitabbam, Afu, pakomam mu i aru nga katagaruliak ku. I tolay nga ta Yafu i enna pakimorayan ay gigiammuan na i dalan nga enna tuttulan. I paddian na ay kanayun noka nga mapia. I dabbun ay tagikuan noka na anak na. I Yafu ay kofun na makimoray ira sa, ay pakaladdan na i nakisinnabban na ira. I Yafu i kanayun nga ekku pakiyofunan. Ta peligro ay enna nga paliaran. Lipayam ma, Afu, anna ikallo ma, ta magittatadday anna makafi nga. Karitu ariam mu ngamin i vuruvurung ku. Palubbangam ma ta ngamin nga zigariga ku. Karitu innam mu i zigariga nga attamak ku, ay ngamin nga katagaruliak ku ay pakomam mu. I karu na mangontra niakan ay emmu innan. Kurugan nepallo i lussaw da niakan. Karitu igutan anna paliaram ma. Ariam mu ipamabulun tu mafu nga. Umay nga nikaw ay karitu igutam ma. I pia anna katunung ku paray i manangngal niakan, megafu ta sikaw i ekku nga pammakatalakkan. Paliaram mu, o Dios, i taga Israel nga totolem ira ta ngamin nga pazzigarigatadda. Salmo 25.